Hai asen aortem aser Khrista nung amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü Tsüngrem oi kechi ashi ta asüba part anabuba iba video ajanga lemsateper. Ni taoba hopta nung, aji iba hopta yabo joko video ji England nungi yoktsü ta shi, saka ni ashiba ama aji war aliba agi onok indang flight to cancel asü, aser aji ta parnoki ano aji 18 nungji dang aotsüba aji parnoki inyoktsü. Anungji hopta ka ano iba Nagaland nungsa mungloker. Anungji taruba hopta nungji wadoktsü, anungji taruba hopta indang video jibo aji ashiba ama England nungi yoktsü. Ni yangi odang Tsüngrem oi kechi ashi ta asüba nungji ajemdaker ni ozü kibong experience ibaji tatsüka shiner. Saka tamasa ni laishiba ka züngdi. Yakob 5:13 nung yamai shia lir. Yakob 5:13 nung yamai shia lir. Nenok rongnung kar tushia lir ma, pai sarasademang, kar pela lir ma, pai tenüngsang ken tenang. Anungji iba laishibai ashir, kar tushia lir bang sarasademang, aser pela lir bang tenüngsang ken tenang ta shir na. Anungji ni iba nung Yakob 5:13 nung ya ajemdaker ni ozü kibong otsüji shidi, aji taoba Budbar nungdo onok ajak airport yaro ao aser kinung ajak dang bye bye shir airport telung yai aser joko aji ko ajakji check in asütsüba ta parnoki aji onok indang flight ji yang nungi Delhi adongtsüba jibo kecha masü saka Delhi nungi aotsübaji parnoki minyoktsütet. Anungji parnoki kanga merangdang saka minyoktsütet. Aser joko onok aotsüba flight ja menotoker ta aser joko parnoki merangdanga merangdanga aji 30 nungji dang aotsüba ji angur, ibaji anatiba kechiba süra bang aji war mapang nung hopta junga flight ajakji cancel sa tokba jagi aji iba mapang nung aotsüba purto parnoki aji adjust sütsür na ta yamaji sa aji onok ano joko hopta ka mungtsüba airport nungi aji meyipa to. Temulung aji ni atemabo aji kecha tulubo masü saka ozü tanur atemabo aji parnok joko war metemertem ajurutsüba na pela süta renemer aoba do aji meyipa arubaji parnok atemabo kanga dang temulung shirangtsüba liasü. Anungji aji iba mapang nung kü mulungjangi Tsüngrem o ka aru. Aser ibaji ni asenok den kümbo lemsatepoko, nenoki mamai aliar maliar, mamai liar bang bilemtettsü saka ni Philippi 4:4 nungi iba laishiba kü mulungjangi aru. Anungji aji iba ongnung ozü kibong aji iba laishiba ya zünger aji onok sarasadema liasü. Anungji ni iba laishiba ya züngdi. Teti Kibuba nung pelang, tanaben ni shidi pelang. Nenok tazüzükba nisung ajak nem metetdakjang. Kibuba anasa lir. Kecha nunga temulung tatema, saka ajak nung sarasademba aser mepeshiba, aser tenüngsang agi nenok mepeshiba Tsüngrem nem metetdakjang. Aser Tsüngrem tesünep, kobai tangatetba ajak atendanger, ajaki Khrista Yisu nung nenok temulung aser tebilemba nüka alitsü. Na? Anungji iba laishiba talisa tokong 7 nungji shia lir. Kodang nenok aji kechi temulung atema malitsü, saka sarasadema, aser Yakob nungdo, na, Yakob 5:13 nungji shia lir. Shinok tu shia lir, sarasademang ta shir. Aser yangi aji nenok aji sarasademang, na? Aji temulung atema teli. Kecha nunga temulung atema teli, saka sarasademang ta shir. Aser nai kodang temulung atema kümdir, nai kodang temulung aji kanga temulung atemtsüka aji. Temulung atema aküm, aya, ya ji ozü kibong ya mu tenüngbo koda aser, ni tanur atema ya koma asütsü. Parnokbo aji ano war ji metemertem lir, ano tanga plan balala lir na. Yamaji bilemdang, temulung atema bilemer, saka iba laishiba ya shibaji, temulung atema tebilem. Saka sarasademang, na, tenüngsang agi nenok mepeshiba Tsüngrem nem metetdakjang ta shir wa aji. Aji na, temulung atema shisa bulua timtema lidangji, aji tenüngsanga dang sarasademang ta shir wa aji na, opposite. Anungji, shisa buluba do, asenok dangi shisa bulu yamala arur. Temulung atemtsü aika dang arur. Timtema aika dang arur, saka iba mapang nungji, kechi ashir, tenüngsang agi nenok mepeshiba Tsüngrem nem metetdakjang ta shir aji. Anungji, koda aser tenüngsangtsü aji yamala, temulung atema, tanur shisa bulur, airport nungi meyipa tur ta südang. Saka, Tsüngrem o ya shir asü nungji, Tsüngrem o ya shiba ama aji. Aya, Tsüngrem tenüngsanger ni. Oda ano, Nagaland nung hopta ka mungloktsü atema. Aser mapang aji agütsü, ano ibaji dang masü saka flight aji 18 nung dang angutetba ji atema pelar ta Tsüngrem tenüngsanga alitsüba atema aji, tanurtem dang mepeshi liasü. Aser ano yangi nai kodang yamaji südir, na, aji tokong 7 nungji ashi, aser Tsüngremi tesünep kobai tangatetba ajak atendanger, na, ajaki Khrista Yisu nung nenok temulung aser tebilemba nüka alitsü. Anungji tesünep, asenok ya tesünep nung alir ta sübaji masü saka Tsüngrem nungi anguba tesünepba ya, iba jagi, aji tangatetba ajak atendanger ta sübaji, asenoki angateta aliba, na, iba meyipzükba ya, aji ni Ao nung meyipzükba ya kanga junga anga bilemer. Kechiba sür asenok tangatetba ya dang lir, asenok tebilemba ya dang lir, aser angateter ta, iba ilen ya angateter ama bilemba na, angatetjemer ama bilemba, item ajakji atendanga, aji agütsüba tesünep. Koba Tsüngrem nungi angur. Na, anungji Tsüngrem tesünepba ya aji kecha kia meneptsü makokba tesünep ta shirba ji. Na, anungji nai kodang Tsüngrem nem tenüngsang agüja, na timtem nung alidang, aji Tsüngrem dang sarasadema Tsüngrem nem tenüngsang agüja, oda Tsüngremi ne taküm yutsüba atema, aser Tsüngremi oda tajung ka dang ayakba lirabang li ibaji bilemdanga Tsüngrem tenüngsanga lirabang. Iba tesünep jagi na süngtsütsü ta shir. Anungji ozü kibong dang hopta ya aji iba tesünep nungji alir. Tsüngremi aji asen tangatetba ajak atendanga aji süneptsüba. Na iba tesünep nungji alir. Anungji ni tanü oda iba laishiba janga ajungshineba ya. Asen Aortem aser Christian nung tamangba purtem kar danga temulung atemtsüsa, na, timtem nung lira. Koda masüba timtem nung lira. Maneni, aji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser ano karbo aji timtem nung alitsü akok, na, kinungertem shiranga aji hospital nung amunger mesüra kidang, aji shiranga kar lir, koda asütsü ta. Mesüra ano na timtema alitsü akok, tashidak tapu balala bena alitsü akok, saka item ajak nungji Tsüngremibo tajung dang inyaker, kodang Tsüngrem nem tenüngsang agüja alitsüba. Oda Tsüngremi langka na atema tajung inyakba alitsü akok. Bilemdanger ama, asenoki mebilemer go ya. Asenoki junga mebilemdanger go. Pei agitsü dang bilema, Tsüngremji bilemdang arabang li na. Iba nungji asenoki aji Tsüngremi asen osi tajung inyakbaji memetettsü, mebilemtettsü. Saka aji Tsüngremi asen taküm nung teinyakba tajung karbo lirgo. Aser oda, nai oda kecha mebilemtet yonga. Iba lima tebur tajung asenok alitsü atema moatsüba, tangu sashiba, tangu ya nenema agütsüba atema. Mesüra anogosha chiyungtsü agütsüba. Onokbo yangi Nagaland nung arur, aji Nagaland nunga vegetable nunger kanga fresh anguba ya, kima tashi yoka aruba ya. Onokbo iba maji kodang angutsü masü aji. Aji atema Tsüngrem tenüngsanga yangi alidang na, anungji aji yakanaka aji aji iba vegetable wala do mi aruji vegetable fresh ji alir, pela süta Tsüngremi moatsüba na, Tsüngremi aji nisungtem nem aji teka agi inyaka, aji vegetable atokba ibaji alitsüsa moatsüba. Aser yamala fresh ji mangur aji. Na, aji fridge nung inoka aliba, aser freezer nung inoka aji, aji benaru ayokba iba mala ji dang angur aji wa kilenbo supermarket tulu nung dang shishir ji duna. Anungji, Tsüngrem tenüngsang agütsütsü tila ter yamala jai aika lirgo. Na, aser fruit süngdong nung aji, aji odang tanga aliba ongzüka ajir na yangibo onok yamaji maliago. Wa kiji apple dang ajir, aser odang berry nunger ya na season mapang nung aji peta ajitsü. Saka asenok ama ya aika mali, na tropical, aji yamala kurum jaka nung atokba fruits mi aika mali. Na, mamazü ama, mesüra kechi ashitsü star fruit ama, mesüra, odang aika dang lirgo. Anungji item asoshi Tsüngrem tenüngsang agütsütsübaji, tetemsü masü na. Na, anungji, kechi sarena nung, na, kechi sarena nung, Tsüngrem tenüngsanga lidi. Aser iba Tsüngrem o, na, Philippi tapu 4, tokong 4 nungi 7 ya, aji iba ya nung ya ameter. Tenti marudang, temulung atemtsü arudang, na, Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem dangi asen temepishibaji bener odi. Aser Tsüngremi nenem tesünep, kecha tesünep agi alizüktsü makokba tesünep, kecha agi agütsütsüba makokba tesünep. Oda tesünep ya kenkenbo aji na, oset kari ka aliba agi na tesünep angutsü akok. Saka iba jagi, iba dang nung jagi tulutiba, iba dang ji tajungtiba tesünep Tsüngremi agütsütsüba ashirba ko ya. Ki tajung ka yangluteter, aya, sünepa, dang nungbo mejangdi ta sütsü akok na. Mesüra sen kur ka angur, aji na business nungi sen kur ka angur südi na, mesüra lak angur südi, ibaji angur, aji bener sünepa alitsüba, iba tesünep, iba jagi kecha agi na, iba kecha agi aji masadangtetba tesünep, na, tangatetba ajak atendanga, atendanger, ajaki, na, ibaji atendanga war, iba item ajak dang nungi temaba tesünepji Tsüngrem nungi angutsü. Anungji iba tesünepji meshia, iba tesünep nungji asenok kechi jenjang nung ledir liaka, iba tesünep nungji alitsüba, iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Aser nenoki angur mangur memetet, saka ni ozü kibong ni ashiba ama, onok aji parnok Ao jembitsü angazükba. Aji video ji odang kenken onok aji jembi mapang nung aji yangluba ibaji ni, ibaji agi shorts video ka yanglur yutsü lir, anungji kidang channel nung nenoki shorts nungji angutsü. Aser ano hopta ishika tsüngda dongdo, tesülen do, metemtsür ka, aji la parnok Nagamese arogo, aser ano iba denji, aji Children Counseling Ministry lir, iba nungji war atendang, aji Nagamese agi Tsüngrem o jembiba, ibaji inokja lir, anungji nenok Nagamese angatetertemibo, aji ibaji angadanga. Tsüngremi nenok ajak moajang, aser taruba hopta nungji England nungi ano osang tajung yoktsü, amanga sarasadema atadi. Tsüngremi moajang.